Tun tprcham raan Kchiir Laaika va Mkhatnah Samuel maa 18. Alam 1 thu, Saul le David ti paam da sam in, vaptut in thungta msapa Jonathan va David ta kdung ngi vonsat lo chda, adak sa khel da ki Jonathan va vonsat lo da. Alam 2, ungta ava ni ti Saul li ol chda, ma'am mi in tha mpa hin mkin lek ranga mat da. Alam 3, audil li Jonathan le David ti paurina khat plo lamda, leija mdak sa khel da ki mma ngi David vonsat lo chda. Alam 4, mma ngi mdo nak da rik turon sut da David pnak da ung mral po kang jal jai arkol rim kheng lau da David hin pi da. Alam 5, ungta David ta Saul li mdo sin na mun ktai thu nong kheng thu kurthu piik da. Mleija ral kdu ral mi rek tun Saul li thida, ungta na tlot ava mii rek mkheng ngi mik sut na le msra or rek mik sut na thung va tra rek rek chda. Saul li David ki mdo thena. Alam 6, David ti Philistine mii Goliath e yau da in tlun thungta, Israel khupi rek thungki snu rek ki krung Saul kutuk chira nto kan pala the lamda, khung dumda, kardam lamda, arngai slamda, ungta snu rek ki akan pat inni hantor la thep suk lamda. Saul va mii rek ka pun pun ni e yau da, ungu David va mii rek ka pun som som ni e yau da. Ungbi pdung ni Saul plung thida, ava mdo the inna ngai mada. Mma ngi theda, mma ni David tumva pun som som kdingi the lamda, nei tumva pun pun da the inna krung paam pda nei ye hlonu, mma va nei mdo tip khel na tak anda. Alam 9, ungpung ava ni ti tunda Saul li David ta mik pkhau da suda. Alam 10, ungta mapduk niva Mukpu ngi trak ma pla sip suk da, oleiji mi in thu mung kuk tok sa lulu ngi kong da, ungu David va ting saing da dum va hep hep pi mni ktai mdum alani Saul li sei lau da sim da David ta bang thun ardil yau ni dida sei ji tkot da pdainu vei kni sak thu David ti kthlet sida. Alam 12, Saul li David ta tri dam leija Mukpu ngi mma va mat thida, David tun kunthot sida. Alam 13, ava leiji Saul li mma angki rip thida, ral mi 1000 pau uptum rang ngi thida, ngu mma ngi mii rek dodi ngi dun thuk da, ngu tlung da. Alam 14, ungta David ti nong da tlot nam kheng thu kurthuk ma lua am nam leija mma va Mukpu ngi kurlou chi piik da. Alam 15, ungta mma nong tlot na khimkhei thung va karmak kta ki nong na tlot mdi thungta mma ngi surim da tung ngi ngap sida. Alam 16, pdainu Israel nau rek mkheng le Juda mii rek va David ta vonsat lo da. Vonsat lo da. Ungta mma nong tlot na khimkhei thung va, mak ta ki nong da tlot mdi thungta mma ngi surim dak dung ngi ngak sida. Pdainu Israel nau rek mkheng le Juda mii rek va David vonsat lo lamda. Mleija mma ngi mii rek dodi ngi kurlou da chetda, mii rek dodi ngi tlungda. David ti Saul chanu dalona. Malam 17. Audil li Saul li David hin theda, nang ngi Mukpu ral kdu thung ngi nei ktum mi adak rok ki aduk bi hava chanu kver Merab ava anu meira nei apinik de. Leija Saul li hin to binda, nei kdak ki ti eyu kata eyau dat mani. Pdainu Philistine mii rek ki udu yau sdat ra. Pdainu David ta Saul hin, David ti Saul hin theda, nei ya ku kurthut na nang unu nei kri lam ra ka kuda Israel thung ngi pa phungka mii rek ka ule kurthut na nei ye krung mak pa kurthut da ni da. Pdainu Saul li chanu kver Merab bi ava David hin dopi nara mpa mve thungta mma ngi me, Meholati ki Adriel hin numei rang ngi pida. Tunva Saul chanu Mikal va David ta kdung ngi ngai sida. Ungbe mmaan ni mpa hin mthi in thungta Saul va plung pangam sukda. Saul poibin chak va mhin ni nei ye chanu piik bi ava ngi mma kmen na ktang khat kurthuk ra. Ungu Philistine mii rek ki mma ava ki eyau dat ra. Ava lei Saul li David hin mvei knit na theda, nang ngi nei ksa kak mak pa kurthuk na di. Ungta Saul li msra ora hin pau tumda. Tuprut ti David athun chil rang ngi hanto athe piik, su krung ngi nanga chang ayu tlak da. Ungu mma ngi msra ora mkheng ngi vonsat ayu lo da. Tunva nang ngi krung mak pa kurthut maru ni me. Ungu Saul sra ora ava ngi tuprut ti David kna thu hava pau na pa samda. Ungbe David ki theda, krung mak pa kurthun ranga kol ta ki naan va bin in mo? Nei ya kuda sra ova ta khepi krung mak kurthuk ni di. Ungta Saul sra ova ngi mhin theda, David va hamta dida kihin pau msam samda. Audilli Saul li theda, David hin hamta athe piik tidita Philistine mii rek ki 100 ki mukchi mor rek kmadon le pal thungki ra krung ngi dokhat le ngai me, tidita hanto krung kuteng mii rek thungki phu plo numda. Tunva David ta Philistine mii rek kuthu ntla ra va Saul li ngaida. Sra ora va ngi hava pau na rek ka David hin msam piik thungta David tunva krung mak kurthuk ranga kol ta ki bin sda. Mpam ve dulite David mii rek trida chetda Philistine mii rek 200 eyau da. Ungu David mukchi mori ngatda, ava horda, lungda ungbi krung hin pida tidita krung kma kurthu ranga mang toda. Ungta Saul li mchanu Mikal ava mnumei rang ngi mhin pida. Pdainu David ta Mukpu kurthu chia tidit Saul li deida, ung Israel nau rek ki David vonsat ndolo va deida. Ole i Saul li David ta khel sa sa ti trida. Avang ni mlei kutuk da Saul li nol hlit da David kteng khat ti amda. Alam somtum. Audilli Philistine mii rek ki ral kdu ra thleng lamda, mmaanni ral kurdut in pha tai thu va Saul sra ur ming kheng hin va David ti pchang sida. Vale yin mangi ming kperthang singi kuntonda. Vale mavang tuniki Mkhatna Samuel maa 18 samina kua upsi laika kperchamkare aksa kheng kheng pan kun sutran. Chansa. Jisu ming.